The Aragonese language. Aragonés. Numbers. Un, uno, dos, tres, cuatre, cinco, seis, siet, ueito, nueu, 10. Phrases. Ola. Bienveniu. Qué tal plantas? Adiós. Au. Que vaiga bueno. Que plante firme. A plantar fuerte. Jopa d'aquí. Au d'aquí. Sample text. As bombas que heban emplegau os avions yeran de muita potencia. Las trayeban d'Alemania, que heba veniu a aduyar a las tropas de Franco. Yeran bombas que a cabocuán serviban pa fogarciar y a cabocuán con una potencia explosiva que poco podeba fer una tablota viella. Ye por ixo que a municipalidat, con l'aduya de l'exercito, empecipió a fer atros cubils millors, foradando soterranyos en o suelo y reforzando-los con tarranchas y con cemento. Tot esto encara se prenió con mas fuerza y convencimiento dimpués d'o bombardeo de Durango, que heba causau muitos muertos y heba desfeito y esboldregau a-saber-las casas. Guarda qué ixarrota! Os nuestros tíos y o nuestro primo chicorrón heban muerto en ixe bombardeo. Foradaban y foradaban, quitaban tierra a rienda, dimpués lo atarranchaban tot y lo encofraban con cemento y tamién con cemento repleno de fierros. A ixo le deciban hormigón armau y teneba mas resistencia.